Ngechuchu rü norü ngúexü̃güca̱x naca norü ügügu, rü ngẽxguma ãũ i taxtüwa i Gariréaanegu yaxũxgu ga Ngechuchu, rü nüxü̃ nadau ya Simáũ rü naẽne ya Ãdare. Rü nümagü rü ãũ i taxtüwa napüchaegü, rü woetama püchaetanüxü̃ nixĩgü. Rü Ngechuchu rü ñanagürü nüxü̃: —Chawe perüxĩ, rü tá pexü̃ charüngü̃xẽẽ na chauxü̃tawa penagagüxü̃ca̱x i duü̃xü̃gü. Rü yéma nanawogü i norü püchagü, rü ngẽxgumatama Ngechuchuwe narüxĩ. Rü yéamaxü̃ra naxũ, rü nüxü̃ nadau ga Chiágu rü Zebedéu nane, rü naẽne ga Yuáũ, rü wüxi ya nguewa nangẽxmagü. Rü ínanangaitagü i norü püchagü, rü ngẽxgumatama Ngechuchu naxca̱x naca. Rü nümagü rü nguewa tüxü̃ nata̱xgü ya nanatü ya Zebedéu namaã ga tümaãrü puracütanüxü̃gü, rü Ngechuchuwe narüxĩ.